Po djuner, po marèder, po soper, nos-assiètes sont todi bin plin.nes. On n' manke di rin dins nosse payis. Bin sovint, lès-amagnîs, on lès va ach'ter dins lès grandès botikes. Adon, nos bwès èt nos campagnes nos-ofrèt quantité d' dinrêyes bones po nosse vinte. I gn-a qu'a-z-î pûjer. Èt ça s' mougne, ça, Roger ? Dji va r'loker. Ça s' mougne, mins i creût bin. Astuce ! Ça, c'est bon, hein. Des lépiotes. Alors, on va regarder si le pied est chiné. Oh, mins tot çou qui vint d' Chine, mi, i n' m'è fât pus, hein. Regarde, c'est trop beau, hein. Les masses les mangent. Alors, on va le cueillir, mais on va laisser le pied ici, parce que ça, on a trop fibre. Ça, c'est... Voilà. Il est très... C'èst bon. Dji vos veû voltî, mins dj'a l' masse. Ah oui. Ah, malheureusement. On goûte la noisette, là. Ça tourne comme ça, flicorite. Christian, bin, asteûre, faut lès cûre èt lès goster, hein. Èt poqwè mi ? Bin, chacun sès-ovrèdjes. Mi, dji tchûzi lès tchampions. Èt vos, vos lès gostez. Oh, mins dji n'avîve co po quékes bones-anéyes, mi... On vêra bin. On vêra bin, ou qu'on n' vîrè jamés pus rin. Alez, à tot rate. Alez, jusqu'à... Malgré qu'il a stou code lès tchampions avou on spécialisse, Christian n'èst nin fwârt rassuré. Idée. Volà. Èt di nos deûs, hein. On dîreut anouk, don. Alez, on p'tit toûr à l'uch asteûre. Èt bin, dji pinse bin qui quand dji travayeûve co al comune, si l' mayeûr avîve savou ça, i m'è-n-aurèt fêt mougnî tos lès djoûs. Hein, tiens.